Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Капитальный ремонт лэсьтонъя фонд юрттэмен Удмуртиын туэ 200-лэсь ятыр коркаосты тупатъялозы-выльдозы. Ужъёс кутскизы, нош кытын ке йылаз-пумаз но вуттэмын ни. Удмуртиын семейные трудовые династии вожвылъяськон ялэмын. Пыриськыны мылкыд каремзэс веразы ни Кияса ёросысь одӥг выжыкумысь дышетӥсьёс но. Кинъёс со? Пиналэз тазалыко будэтонын атайлэн интыез. Таӵе темалы сӥземын вал Устинов ёросысь атайёслы сӥзем форум. Ужрад ортчиз Кузебай Герд гимназиын. 137 миллиард манет, со мында уксё кун казнае келязы кылем арын Удмуртиысь выт бичасьёс. Валля арын сярысь со 10 миллиардлы тросгес. Таӵе лыдпусъёсты туннэ шараязы выт бичанъя службалэн паськытатэм коллегияз. Эшшо одӥг лыдпусэз пусйизы на: вань бичам налогъёс пӧлысь 34 процентэз гинэ Удмуртие кылиз. Сое ик пусйиз Элькун тӧро но. Ортчем арын бадӟым уж быдэстэмын, со син азьын. Озьы ке но, шумпотӥсез трос ӧвӧл. 2014-тӥ арын сярысь миым элькунамы эшшо 1 процентлы ӧжытгес уксё кылиз, пусйиз кивалтӥсь. Тодады ваём: бичам вытъёсты федерал бюджетэн огмында люкан сярысь ужпумез Александр Соловьёв ӝутӥз Россия президентлэн Владимир Путинэн алигес пумиськылыкуз. Удмуртилы коньдонэн ватсаса юрттэт сётонлы дурбасьтӥзы ни Федераци Кенешын но. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв студент отрядъёслэн активенызы пумиськылӥз. Ужрад сӥземын вал студент отрядъёслэн нуналзылы. Россия президентлэн Владимир Путинлэн указэзъя со туэ нырысьсэ пусйиськиз. Туннэ Удмуртиын студентъёслэн 82 отрядъёссы, отчы пырисько 1700 нылъёс но пиос. Соос пӧртэм удысъёсын тыршо. Азьветлӥсьёссы Россиысь студентъёслэн отрядъёссылэсь слётсэс Удмуртиын ортчытыны ӵектӥзы. Вуоно арын элькунысь студотрядъёслы 50 ар тырме. Та форум юбилеез пусъён улсын радъяськыны быгатоз. Ӵектонлы Элькун тӧро дурбасьтэмзэ вераз. Озьы ик вуоно арын Удмуртиысь студотрядъёслэн историзы сярысь книга поттыны чакламын. Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев Москваын туннэ Россиысь кат кылдытӥсьёслэн советсылэн президиумезлэн кенешоназ пыриськиз но отын аслэсьтыз ӵектон-дэмланъёссэ вераз. Ужрадэз нуизы Федераци Кенешлэн тӧроез Валентина Матвиенко но Кун Думалэн тӧроез Сергей Нарышкин. Отын эскерем ужпумъёс пӧлын вал трос квартираен юртъёсты тупатъян ужъёсты радъян. 78 процент январе уже уксё собственникъёс тыро. Татын тоже кулэ кыӵе ке но изменениос со катэ, потому что туннэ отын гарантиез ӧвӧл, что со уксё, допустим, если банке ке собственникъёс тыро, банк обанкротиться кариськиз ке, со уксёез можно луоз обратно басьтыны. Соин ик ми предложениен потӥм, чтобы со кызьы ке но законодательно мед луоз эскеремын, чтобы калык уксётэк медаз кыле. Капитальный ремонт лэсьтонъя фонд юрттэмен Удмуртиын туэ 200-лэсь ятыр коркаосты тупатъялозы-выльдозы. Ужъёс кутскизы, нош кытын ке йылаз-пумаз но вуттэмын ни. Дэри ёросэ вуылӥз Роман Вагинов. Пётр Азманов но та юртын мукет улӥсьёс лэсьтӥськисьёсты уно ар возьмазы. Липет улэ сюриз зоръёс сэрен, ачамаос, стропилаос, сисьмыны кутскизы. Та аре соос ӧз ни чидасалзы, шуо ужасьёс. Коньдон лэсьтӥськон ужъёсы люказы асьсэос улӥсьёс но. Ну, кызьы верам, просто тани ик, этот, квитанция вылэ, это, кыня, это, ну, где-то по 300 рублей. Ми тӥни сюриськом, кызьы это, ну, почтэ, со сумма, и всё, и больше я не знаю, кызьы мар, кызьы со кошке со. Главное, лэсьтӥзы. Главное, лэсьтӥзы, всё, больше это. Сюлмаськон вырысь. Сюлмаськон вырысь. Ну, шифер вуж вал. Али тӥни профнастил, тӥни, ну, вроде бы али надёжно луоз ини. Туннэ таӵе ик ужъёс мыно Сарапул, Вотка но Камбарка ёросъёсын. Коньдон люкан понна отын но корка кузёослы кык амал ӵектэмын вал: уксёез яке огъя котёлэ люканы, яке юртлэн аслаз нимаз счётаз. Кыкетӥ амалэз быръизы выль коркаосын улӥсьёс, шуо ӧнерчиос. На сегодня в Удмуртской Республике в программе 7,5 тысяч многоквартирных домов. Из них примерно 40% открыли свой специальный счёт. То есть и это один из лучших показателей вообще по России. Так что вот в этом плане Удмуртия у нас впереди. Юртъёсты тупатон программа лэсьтӥськисьёслы но умоен берытскиз. Та вакытэ ужзы соослэн кулэсмиз угось. Но фондэн ужан понна трос куронъёсты тупано луиз, шуо ужбергатӥсьёс. Улӥсьёсты судъёстӥ ветлонлэсь, коньдон но дыр ыштонлэсь утён понна фонд куронъёссэ паськытатӥз. У нас на Завьяловский район заключён контракт на сумму 4,5 миллиона. Вот, и в качестве обеспечения контракта мы внесли 225 тысяч рублей. Это на случай, если мы не будем выполнять какие-то свои гарантийные обязательства, ещё что-то. Нас всегда можно будет привлечь не только через судебные инстанции, что очень длительный срок имеет, но и в оперативном порядке. Туэ та программа чотын 202 корка выльдэмын луоз. Со понна кутӥськоз 238 миллион манет, иворто ӧнерчиос. Роман Вагинов, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Можга ёросысь Черёмушки каргуртын трос квартираен выль корка ӝутӥське. Куинь этажъем юртэз ар пумозь быдэстыны оскыто лэсьтӥсьёс. Озьы гуртэ кылисьёс, вуисьёс тросгес луозы, оскыто интыысь кивалтӥсьёс. Шаерысьтымы тросаз гуртъёсын сямен ик Черёмушкиын егит адямиослы ужан интыос ӧвӧл. Етӥн сэстонъя завод тыро-пыдо уг ужа, калык федерал сюрес вылын вузкаре. Выль корка пуктэмен каргуртын улон шулдыргес луыны кулэ. Милям туэ ещё пуктӥське 43-квартирный трёхэтажный корка. Ну, естественно, туэ ке если пуктӥзы к концу года, коркаос, пинялъёс будозы. Кин сое пуктэ, кинлы со чакламын? Ну, со пуктэ частная компания, ну, со просто на продажу. Ну, для молодых людей. Москваын Россиысь фермеръёслэн ӧтчамзы ортчиз. Солэн ужаз пӧртэм улосъёсысь 800-лэсь уно делегатъёс но куноос пыриськизы. Ужрадэ Удмуртиысь но делегация вуылӥз. Съездын вераськон мынӥз кунысьтымы гурт удыс азьын сылӥсь ужпумъёс сярысь. Нимысьтыз саклык висъяськиз кун ласянь сётӥськись юрттэтлэн пайдалыкогес уже кутонлы, кун сьӧрысь вуэм сиёнъёсты асьме дорын поттэмъёсыныз воштонлы, мерлыко ужпумъёсты сэртон-пертчонлы. Нош фермеръёс ужазы пумиськылӥсь шуг-секытъёс сярысь веразы, соос ӧжыт ӧвӧл. Сёто дотация или субсидия бадӟым коровникъёслэсь, 400 йырысен, ещё больше. А малы 100 йырысен ӧвӧл, малы 200 йырысен, малы 50 йырысен ӧвӧл, ведь сыӵе ик ни скал будэтсал ук, так ведь? Вот отын решение куддыръя вал озьы: давайте лэсьтом, шедьтэлэ милемыз юрттон понна коньдон, шуэмын вал отын. Тлэн трос шугъяськонъёссы поттэм ваньбурзэс вузанэн, гыроно-кизёно музъемъёсын но мукет. Съезд, отын кутэм пуктэтъёс фермер движениез азинтонлы юрттозы. Туэ фермеръёслы юрттыны кун бюджетысь 14 миллиард манет коньдон висъямын луоз. Ужась династиосты пусъён мынэ Кияса ёросын. Соос «Семейные трудовые династии» элькун вожвылъяськонэ пыриськозы. Одӥг выжыкумысь дышетӥсьёс мылкыд каремзэс веразы ини. Соосын тодматскиз Светлана Добрякова. И собере асьмелэн преемственность поколений пыр-пыр мынэ. И собере дугдэ Дашаен. Дашаез отсы басьтӥськом. Светлана Фёдоровалэн выжыкумыез нырысьсэ семья кенеше люкаськиз. Соос «Семейные трудовые династии» элькун конкурсэ пыриськозы. Огкылысь быръизы «Старейшая династия» номинациез. Ваньмыз-ӧвӧлэз школаын ужам аръёсы ог 200 ар люкасько. Милемлы со сётэмын, видимо, пыӵатэмын вир пыр нылпиосын ужаны. И мон малпасько, котьку но вот милям тани учконо ке, милесьтым даже выжыкуммес, кыӵе ке но туж ӝикытӥсь адямиос. Нош дышетон удысэ сюрес лёгем 1940-тӥ аръёсы ай Светлана Даниловналэн атаезлэн выныз Иван Залогов. Али тужгес но мӧйыез пӧлысьтызы Николай Залогов. Вань ужан аръёссэ физкультураен дышетӥз. Удысэ кутскиз 15 аресын. Соку быдэс 10-тӥ классэз дышетӥсьлы дасязы. Мыным та профессия дышетӥсьлэн ӧз кельшы, потому что мынам ученикъёсы вал. Мон, если 44-го года рождения, то ученикъёсы вал даже 45-го, 46-го. То есть мон тӥни со арме одӥг ар ужай, и можно сказать, что мон с таким, тӥни та профессия дышетӥсьлэн собере ӧз кельшы. Нырысь ӧз кельшы, нош бӧрысь та ӧнерзэ номырин ӧз вошты ни. Дышетон удысэ кыскиз племянниксэ но жильы кузяз. Элькун конкурсэ пыриськозы выжысьтызы 12 дышетӥсьёс. Не то что басьтыны кузьым или мар ке ещё, а просто данъяны астэ, что вот вань адямиос асьме Удмуртиямы, Россиямы адямиос вань школа бордын, кызьы шуод, кырмиськемын, уг кошко отысь. Хоть кыӵе мед луоз улон, секыт-а, капчи-а, ужа адями. Кияса ёросын элькун конкурсэ пыриськыны мылкыд карисьёсты али люкало. Мар кулэ соослэсь: трудовой книжкаос но данъетъёс. Трудовой книжка — со подтверждение того, что соос ужамын, кӧня ар ужамын, наградаос — со обязательно. Не огшоры ведь адями должен ужаны, кыӵе ке но достижениос луыны кулэ. И со кулэ луыны, чтобы тани атай, родственник, семья, и семья пӧлысь. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пиналэз тазалыко будэтонын атайлэн интыез. Таӵе темалы сӥземын вал Устинов ёросысь атайёслы сӥзем форум. Ужрад ортчиз Кузебай Герд гимназиын. Отчы пыриськизы ёросысь школаосы ветлӥсь пиналъёслэн ӧтем 120 пала атайёссы. Озьы ик Устинов ёросъёсысь спортъя клубъёслэн но секциослэн кивалтӥсьёссы. Кузебай Герд нимо гимназия Ижкарамы тодмо ини туала куронъёслы тупась спорт площадкаосыныз. Туэ спонсоръёслэсь эшшо одӥг кузьым — хоккей коробка. Чапак сое усьтонэн кутскиз Устинов ёросысь атайёслэн форумзы. Угось таяз радын люкаськонлэн мугез — будӥсь пиналъёслы спортэн эшъяськон мылкыд ӝуатон но та ужпумез улонэ пыӵатонын атайлэн интыез. Москваын ортчиз бадӟым сыӵе «Дети разные важны» конкурслы йылпумъянъёс Москваын. Именно Москваын отчёт дыръя оценили и шуизы: басьтэ та Удмуртилэсь примерзэ, потому что Устиновский район нимаз уг верало, что форум отцов — со самый кулэ арбери туннэ нуналлы. Малы ке шуоно, атайёс палэнэ медаз кылелэ, соос анайёсын ӵош мед вамыштозы, мед ужалозы нылпиос будэтон бордын. Форуме люкаськизы Устинов ёросысь вань школаосысь дышетскисьёслэн 120 пала атайёссы. Соос тодматскизы ёросазы ужась спортъя клубъёслэн но секциослэн ужаменызы но ог-огенызы, семьяенызы нылпиез тазалыко будэтонэн амалъёсынызы люкиськизы. Мынам пиосы пичиесь ай. Одӥгез первый классын, второй классын, кыкез куатетӥ классын. Ваньмы заниматься кариськом спортэн. Ну, гимнастикаен но, али кытчы но ветлӥськом но, мынам малпамея, спорт сётэ тазалык но визь. Жаляса верано, куд-ог атайёс таӵе малпанэн уг уло. Ӵемысь пиналэз будэтонын вань секытэз усе кышномурт вылэ. Та югдурез тупатыны луоз, куке воргоронъёс кыл кутозы будӥсь нылпиоссы понна, сюлмаськозы соослэн тазалыксы но лул чеберлыксы сярысь. Форумез радъясьёслэн малпамзыя, чапак спорт валтӥсь инты басьтэ пиналэз тазалыко будэтонын. Вот те мальчишки, которые вот у нас, допустим, не где-то ходят по подвалам, да, допустим, по каким-то магазинам, посмотрите, они вот здесь с утра до вечера, да, то есть мы можем смело гордиться, допустим, да, что у нас, допустим, дети не курят, допустим, да, не пьют, да, а вот они приходят с утра до вечера, у них, допустим, там школа, но потом коробка. Устинов ёросысь атайёслэн форумзы ортчиз ньылетӥ ползэ. Азьланяз но сое радъясьёс атайёсын ӵош семья азьын, нылпиез будэтонын сылӥсь лэчыт ужпумъёсты эскерылозы. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Анай кыллэн нуналэзлы сӥзьыса, та нуналъёсы шаерамы пӧртэм ужрадъёс ортчыло. Праздникез дэмен пусйыны дасясько Башкортостанысь удмуртъёс но. Со сяна, Татышлы ёросын удмурт кылын потӥсь «Ошмес» газетлэн кубокез понна волейболэн ӵошатсконъёс ортчозы. Башкортостанысь удмурт культурая центрын кемалась ини ӧвӧл воштӥськонъёс ортчизы. Огазеяськонлэн кивалтӥсез луиз Салимьян Гарифуллин. Сое ик «Ошмес» газетлы редакторе юнматӥзы. Ужан радлыкамы трос воштӥськонъёс уз луэ, азямы сылӥсь ужпумъёс сыӵе ик кылё, шуэ кивалтӥсь. Милям основной, мар ини, задачамы Национальный культурный центрлэн — со удмурт культураез ӝутоно, дальше нуоно асьмелэн удмурт кылэз школаосын, нылпиосын, садиктосын, озьы ик кызьы мынэм со удмурт кылэз вунэтоно ӧвӧл асьмелэн. И ини традициямес но, бытовой, быт традициосыз озьы ик нуоно. Удмурт кылэз сӥлы карозы та нуналъёсы Татарстанын но. Тросаз удмурт гуртъёсын бигерен артэ удмурт кылэз но дышето. Озьы пиналъёс пичиысен кӧня ке кылъёсты тодыса будо. Удмурт школа ваньмыз, дышетскисьёсмы туж ӧжыт уже, 53, ваньмыз удмуртъёс. Ньыль кыл дышетӥськомы: татарский, удмуртский, русский и английский, не, английский. И ваньмыз нылпиос верасько. Ну, основной татар, бигер кылэз умойгес тодо, потому что кругом кинъёс? Бигеръёс. Бигеръёс луэм бере ми соосын общаться кариськом вообще нормально гинэ. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, умой шутэтске.